Pèmè nv̀m vchvng rìé, dèyaq gø zv̀n dvtut kangpè mòngkà kèní nònggùn lushìlv́m wèí dvshà mvhøt rvtø̀ taq bø̀n bung long we mvshǿl zv̀n dvtut shø̀nlv́m íe. Vshø̀m wál wa wálcè íe. Dvtan 13 tut 18ciq taq lv̀ngdø̀m dvshà mvhøt 3 nǿng 6 shvlá vdòng taq mònggà ngò pvga wulaq nvmbvt nø 666 íe wa bvshà. Vsvng nvng cing we nvmbvt tiq wál íe. Wervtnø vchuq nvmbvt lòng kadø bung we kadø í we tvrà yv̀nglv́m wèí nv̀mlat nø vchuq ni wani taq gvrayí vsvng cv́ngzàcè mv́n yà ngà. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 1 tut 31ciq 2ciq nø Moshi kàgvp angli dvrá taq vsvng nø vchuq ni døp bv̀nlì washì nø v́lràe. Shvngøt ni wani nø mòngzø̀l dø gvray kaq noq nø v́lràe wae. Búngá mì 20 tut 9ciq taq v̄le. Vshø̀mciq waciq nø Parao koqká mí gø̀mràng gàrì 600 dvcøq mò nø Israel vsvngrì kaq yer yà ngà. Búngá mì 14 tut 7ciq. Vbìciq nø Yesu Kristu kaq svng ngv̀nshà wáshì we vsvng rìí nà nø cv́ng Satan dèchøpme wa nø vchuq kvt nv̄m yà ngà. Marko 3 tut 20ciq 30ciq, Yohan 7 tut 20ciq, 8 tut 48ciq, 52ciq, 10 tut 20ciq taq yv̄ngshìlv́m wèí pungwàciq waciq nø gvray nvng ngv̀nshà wáshì rì dvgá lap taq v̄l we rip we nø nvmbat vchuq nvng cinge wae. Vrá tiqdang dvdvmlv́m nø Israelrìò ngv̀nshà pè cìldù gvbà Goliat wa pè nø 6 rvdùng háng nø 6 lemaq yv̀ng yà ngì wae. 1 Samuel 17 tut 4ciq taq v̄le. Goliat cìldù pèò cìldvrè nø vchuq pv̀n íe wae. Mvngjøng nø shv̀m íe. Mvngjøng lòng nø 6 joy vlishìe. 1 Samuel 17 tut 4ciq kèní 7ciq 6 rvdùng yv̀nge wae. Daniel 3 tut 1ciq Babelon móng koqkv́m pè Nebukadnezarí nø dura wa tǿò we rvyang taqø hang cø̀mla 6 rvdùng gwaq nø 60 rvdùng vháng we tiqlòng wàò nø vsvng kaq noq dvzv́r yà ngà. Wervtnø 666 wa we zø̀mnaq pè nvmbat nø mònggàng vsa ngí rǿnké vtvng nvmbat í we svng shá dvzv́r we íe. Í we nvmbat shvngøt lòng mv̀ng nø gvrayò kø̀mzøp we nvmbat í yàòe. Welòng kaq shá dvzv́re. Vsvng rìí nø kadv́ngte dvzaqshì nø wàò we ínìgø gvrayò angò zìdvng kaq svng mvrǿn mvhøqò we íe. Vsvngò nvmbat vchuq vchuq chuq nø vshø̀m kvt rvzangò we ínìgø gvray mv́rdv̀ng taq nø shìwvt mvrà rvt dvgùng vyǿm vcip we svng dvtanò we íe. Zø̀mnaq mvdøng mvman we kàrvtutshú nvng bø̀rìn í we Satan svng nø mvgvm màshvla we vshø̀m gǿ tiq góng dø wáshìe. Satan pè gø gvray shanshér we gvray vshø̀m gǿ tiq góng dø shvmvtshì nø v̄le. Vrá Dvtan 13 tut taq vhømlv́m í we vní lòng yv́ngshìe. Tiqlòng nø zø̀mnaq pè bung long we nø 10 móngdàn í we Yurup mònggàng pvga wulaq mvdò í we Roma mònggàngò bàngzì í we svng mòngkà svrarì tiqmaqí cu nò we daq ngò we v̄le. Dvtan 13 tut 1 ciq vní lòng wa lòng nø zø̀mnaqò hang cø̀mla nø kà shø̀n longe wae. Akvt dènila mònggàng paqzí paqrvt sháò we vsvng rìí nø vsvng kà shǿn lú nò we computer jvk hang rì gø cø̀mla rì gø wá lún bǿà we íe. Dvtan 13 tut 15 ciq dènila móng døngtáng dvjà svng èyà ngò dvgvp kàngpè Yesu rvgaq tø̀m svng di daq we rvtø̀ nø gvzà tvp níshì ráì we svng shá lúnshìe. Gvray mòngkà taq mvzàn vshvt long we v̄le. Mvzàn gvcvt kelv́m, vrá mvzàn vshvt kelv́m rvtnø dvgǿshì we shv̀ngkàrì ètá lóngnønge wae. Vsvng tiq dvcì nø tiq dvcì, tiq pv̀n nø tiq pv̀n, móng døngtáng, tiq móng nø tiq móng dòng taq mvzàn vshvt we v̄l longe wae. Yakà vhøm jǿng vhøm ráì we íe. Màtí 24 tut 6 ciq kèní 7 ciq dòng taq gø yalòng shø̀ nòe. Dènila nø nøngmaq tiq móng nø tiq móng taq vsvng vshvtlv́m dvkoq rvtnø dv́ngkelv́m ana ming vkáng lúnlv́m dvzaqshì we v̄le. Dvm gvbà í we nuclear vnúmyu bùmrì dangpèrì dvcv̄nglv́m wvplv́m bùmrì gvzá wà bǿà, nv̀mbunglirì gvzà shvjoq bǿà, vrá rvgaq nv̀mnǿ vshvl nø vnanshì we nv̀mbùng mvrù mèí tiq móng nø tiq móng taq vdøl vdøl nø tìshú tìma pvlòng nø lángkéò we mvrù mut we tìtø̀ng we yadø shø zaq weí lángkéò nø gvzá dvshà we v̄lá mì. Vsvng dvzàkélv́m vnazø̀nlì wa we gø akvt nøngmaq taq jø̀ngjǿng vhǿ mì we íe. Vnazø̀nlì wa we galaqna bé wa we dvkø̄ wàngrø̀m vtit we luqá mì. Màtí 24 tut 7 ciq taq v̄le. Vrá vsvng rì dvhø̀ taq mvgvm màshvla we angpv̀npv̀n luq mv̄nshì we vsvng shvt we màshvla pv̀n v̄m aq we cv̀mré dvshú mò we bv̀nlì lvngàré nø lvngàré, svmaré nø svmaré shvdaq shvzøngshì nø vléshì we byò we bv̀nlì mvgv́mrì kayv́ng màyv́ng bungá mì. 2 Timoti 3 tut 1 ciq kèní 5 ciq, Màtí 24 tut 37 ciq kèní 39 ciq taq gø rølv́m we vrá nv̀mgwè tø̀ng í we Israelí móngdàn nø Israel vsvngrì gvzá wv́ngzà móng kèní lo ráì nø gvzà vháng vlúná mì. Nv̀mgwè tø̀ng nø ngøn ngøn ríshì nø wvtná mì. Pv̀n vrv̀m dang vrv̀m gvzà vhángá mì we íe. Yalòng nø nv̀mgwè tø̀ng wvtná mì we svng yv́ng lúnshìe. Angmaq nø Hebru kà gø shø̀n nø dvgvdùrì taq gø cv̄nshì bǿì. Jeremia 31 tut 23 ciq taq yv̀ngshìlv́m we vzv̀ng dvgvp vsvng shvp mvwa we rvgaq círgàng vhúng rvgaq nø vsvng dv̀n vdeqá mì. Círgàng rvgaq nø akvt kvtnv̄mlv́m pv̀n pàzí vháng weí zí mvshø̀ng v́mlv́m shǿngtø̀ngrì chát vlat kvt bǿà. Nv̀mgwè tø̀ng cvp mvr we wa mvtaq angcvp luq pǿngá mì. Yalòng nø kàngpè Yesuí shø̀n ráà dø vhøm we kà rì íe. Ezekiel 36 tut 33 ciq, Esaya 54 tut 3 ciq, 35 tut 1 ciq, Marko 13 tut 28 ciq 29 ciq, kàngpè Yesu tuqlv́m jùlá mì. Nøt mvcø̀n vshat nø tvlú dvgøshì ràá mì wa nø dvshatkéì we yayv́ng na ròe. Gvray mòngzø̀l lòng leq lúnnønge pàmvrá.